Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bifnaeq laf-euq, yawmuiq jawrshar bidov laf-euq, bidzaeq keuv laf-euq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gar aqyuif nyir deuq ghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer bidaef keuv laf-euq mirnae, aryamq khawf par bif laf-euq mirnae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Ngar irkeuv larkeuv-awr nae ghaq maqbif nya-euq khawf, maqja noeq maqja dur nya-euq khawf, jarlif maqmaeq nya-euq khawf, iqnan gar online pawnae jarlif dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Nawmaf yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, jawrduq khoertsanr laer mae-a lawq. Aqmeq. Panmaeq sanqbof 21, yawzaq 26-anr tiq ghaq lof-aer haw nae dzawgeuf kar-euq. Tsawrjeuq tsawrca deuq-euq khanqsaer hawr-eu aqyawfmaf-euq yawzeu baw-euq jeq, aqyawfmaf meuq khoer meuq-euq lafkhoer yurlaf taef-a. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr heulof boftaq nga. Tsawrjeuq tsawrca, tsawrjeuq yawjeuq navluf, tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, meuq khoer meuq-anr maqngeur nar jawrduq khoertsanr yurlaf taef laer aertaq nga lawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqcawq-anr yawzeu baw nya-euq maqaer, aqcawq-anr taqhuiq nya-euq maqaer, Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw nya-euq maqaer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya siqnya-aer daef-euq maqaer, aqdui nae kharmr kharshar-euq, aqdui nae yawdaef daef-eu lafkhoer yawshaef khanqsaer kharza-euq dawqtawvluf, jawrduq khoertsanr yurghae laf taef-a laer boftaq mae-a lawq. Aqmeq. Maqngeur nar meuq khoer meuq-anr yurghae laf taef-a laer aertaq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiq tiq yamq daef aryamq lafkhoer sharnoeq haw maqlor. Meuq khoer meuq pyeuf-eu mqtav mirkhanq-anr, jawrduq khoertsanr pyeuf-eu mqtav mirkhanq-anr, yawshaef khanqsaer yurghae lef-eu taq-aer, yawqha-euq saflar maqngeur nar yawqha jawrduq khoertsanr yale-eu gharduq, laeqhmq duq ghaq maqlor, lavsav ghaq maqlor, danlar ghaq maqlor, yawduq bawlar maqlor laer, yawqha yawqha sharnoeq kar-euq. Meuq khoer meuq-anr maqngeur nar jawrduq khoertsanr yajawr ler ma laer noeqcaev taq-euq. Siqduq taq-euq tsawrhaq deuq yawqghaq navluf khawf, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawqha nae yawzeu baw-euq jeq maqaer, yawqha nae yawmuiq jeq mr-euq maqaer, yawshaef khanqsaer deuq dawqtawvluf, meuq khoer meuq-anr yurghae laf taef-a laer aertaq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, mq khoertav jawrler ma laer siqduq taq-euq tsawrhaq deuq, yawshaef khanqsaer pi-awr nae mq khoertav meuq khoer meuq-anr le ur-eu gharduq laeqhmq dan-aq maqlor laer, yawqha yawqha aqduimaf narhaq kar-eu. Yawqha yawqha aqduimaf pyaev coer kar-eu. Tsar sanqbof tiqbymr jav-eu mae. Khoergar tsawrmyanr kur ngae ngar khawf jawr ma laer gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf sharnoeq paq ghae duidui mae. Mq khoertav tsawrmyanr kur ngae arnyaf khawf, or laer toq nyani, jawr ma laer aer nyani, nuima lavsav kar-euq. Khoergawr parle keuv-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali nae yawmuiq nga laer, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef yaf-euq yawmuiq nga laer, sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer aerlar gar maqgeuf mawf nya lor-eu nyir deuq. Khoerlof durni aqduimaf, Sanqpaq Yeqsur jawrduq khoertsanr lekeuv ngae, meuq khoer meuq-anr arnyaf le ur ngae, sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer aerlar-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufni, aqduimaf nuima lavsav kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya. Aqduimaf Jarlif yawqdeuv yawq-anr gui nae tiq ghaq lof ghaq par yurgeuf kar-eu. Tiq Gawrliqtu yawhuiq smr yawzaq 11 nae gar 15 lafkhoer haw-aer ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqdui kharmr kharshar-eu dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr nae danqbae-aer nae gawrdav taq-euq mae laer boftaq-euq mae lawq. Aqjox boftaq nga, tsawrhaq tiq ghaq na pyurshuir saer darkawq uqjir ghovyoeq yur-awr gawrdanq baetaq-euq khoer-anr gawrdav lef nar, yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-euq lof-aer dovlar taef-a. Yawzaq 12-anr lawr. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq nae lawqhaw taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na gawrdanq baetaq-euq khoertav nae gawrdav-euq lef-euq khoer zif nar, aqyawf guiqlanq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na nae mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq puivdzae nar, aqyawf-euq guiqlanq smq-ir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, kakhof-eu jeq za taef-a. Kakhof-eu khoer-aq, miqdzaq lafkhoer yabuq-ir-euq lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf nae mr-euq shar-euq dawqtawvluf khoergawr lekeuv ngae dovlar mae laer aertaq mae. Aqmeq. Khoergawr lekeuv nae aqdui nae mr-euq shar-euq deuq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali miqdzaq nae keuq haw mae laer aertaq mae. Miqdzaq nae keuq haw ngae puivdzaq-eu deuq-aq, aqdui nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae kharmr kharshar-euq dawqtawvluf smq jir mae laer aertaq mae. Aerkhawf, maqpuivdzaq ni dzerlar-euq deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Arlawq, Aqmeq. Mirtsaq khoertav daef ngae aqdui nae mr-euq shar-euq deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur khoergawr lekeuv ngae miqdzaq keuq haw nar, puivdzaq-eu mirnae, aqdui nae mr-euq shar-euq deuq dawqtawvluf smq jir mae. Aerkhawf, maqpuivdzaq ni dzerlar-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Kakhof-eu jeq smq mae laer maqaer-a de, mq khoertav le ngae. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqdui nae mr-euq shar-euq yawqjeq navluf puivdzaq jir khawf, kakhof-eu jeq-anr za taef-a laer aer mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof-eu jeq-aq tiqjawr-iq maqsmq mir-a laer, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a. Aerkhawf, aqdui nae mirtsaq khoertav daef ngae mr-euq shar-euq deuq yawmuiq deuq-aq, yawmuiq lof-aer yawshaef khanqsaer pi-awr, meuq khoer meuq-anr lar-anr taef-a. Aqmeq. Maqmuiq-eu deuq-aq, maqmuiq-eu lof-aer jawrduq khoertsanr yurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali miqdzaq nae keuq haw-eu baqdanae, maqmuiq-eu mrtaq-euq hawr-eu yawmuiq mrtaq-euq dawqtawvluf dovlar-eu mirnae, maqmuiq-eu deuq-aq dawqtawvluf puivdzaq jir taef-a. Khoerngae nan, puivdzaq jir gar yadaq-euq tsawrhaq deuq, kakhof-eu jeq tiq hmq taef-aer za-eu mirnae, mq khoertav le ngae nan, myavpyawq narmaer maqpar za mae. Kakhof-eu jeq nmr za mae, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, mq khoertav yajawr mae. Aerkhawf, myavpyawq narmaer maqpar za mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mq khoertav yawshaef khanqsaer yurlef nya-eu jeq maqmr beu. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf mya. Aqduimaf heugar laftav haw nae Jarlif dzawgeuf-eu aer ngaejawr-aq, aryamq-anr yatae mirnae, aryamq ghawqmyanrni maqyur nya-eu mirnae, ghawqmyanrni yur nar khawf, narhaq-eu deuq gharduq khawf aryamq maqbif nya baqdanae, maqngaeq byan nya, maqngaeq kuv nya, arlawq. Teumirnae ngaeqbanq tmr laeq-eu deuq khawf jav nya-eu mae, arlawq. Dawq ngaeqlar jir ghawqmya jav mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr noeqdzeur-awr daefluf-eu Miqyaer dawqkawq-anr dzawgeuf-awq laer heulof-aer cawqcawq ma. Iqnan, Jarlif tiqdeuv parhaw kar-euq. Nyiq Gawrliqtu yawhuiq ngaq yawzaq 10-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, daefluf-eu lof-aer, yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, zani aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi yakeuvler taef-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq nga. Aqdui nae mr-euq yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi yakeuvler taef-a laer taq nga. Aqyuif nyir deuq-awr dawq tiqdawq bisiq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq heumanq-anr bae-aq, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq deuq maqya yawf lar. Kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq taef-aer ya yawf lar-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq taef-aer ya yawf lar-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae, maqmuiq-eu mr-eu deuq-aq smq-awr, yawmuiq mr-eu deuq-aq ciqhuiq ciqgor gar yadaq-euq mae. Maqmuiq-eu mr-eu deuq-aq kakhof jeq maqsmq-a, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, Miqyaer mirkhanq ya jawr mae. Maqmuiq-eu mrtaq-euq deuq khawf, Kali-euq yarkhaq dar-eu heumanq-anr yawf lar-euq deuq-aq kakhof jeq-anr za-euq deuq taef-aer ya yawf lar-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof-euq maqngeur nar-aq, Yeqsur Kali baqdanae mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq dawqtawvluf, jawrduq-eu tsanr ya yawf lar-eu mae. Jawrduq-eu tsanr yawf lar-eu deuq-aq jawrghoe deuq nga laer ngeur nar, Kalizaq deuq noeqtmq luf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mqtav ghaqkhaer sheuq-awr darhae baw le nar, mqmyawf myawf-eu lof-aer myavnuiv khof taev tiq taev taef-aer parlar-awr nae, ghofdav ler ma laer noeqtmq luf-eu, မင်္ဂလာရှိသောမျှော်လင့်ခြင်း laer aer nga ma-eu nar lawq. Guiqlanq huiq-eu noeqtmq-eu heumq-anr anrlar-euq deuq taef-aer yayawf lar-eu nuirmanq pyeuf mae. Yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr hmq. Teumirnae heugar le-euq deuq-aq, dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf mae. Yawqha nae mr-euq shar-euq smq khawf kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf taef mae. Aerkhawf ni, jawrduq heu tsanr-anr yawflar mawf nar, mq khoertav jawrler mawf nar, iqnan laer aernya aryaq-anr kakhof-eu jeq-anr zani, maqbyav-aer zirdaef-eu jeq-anr zani, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, yawqha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf ngaejawr-aq, mq khoertav aqdui-euq jalar bofanr-eu mirnae, siqbur lanma mq parya ir mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yarkhaq dar-eu nuirmanq hmq-anr yayawf lar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr gar larkeuv ngae, miqdzaq nae keuq haw-eu mae. Keuq haw ngaejawr-aq, puivdzaq-eu deuq-aq, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq deuq yawshaef khanqsaer puivdzaq-eu mirnae, mq khoertav le ngae nan yawshaef khanqsaer maqza. Aerkhawf ni maqpuivdzaq ni dzer lar-euq shuir saer lof-aer dzer lar-eu deuq-aq, yawshaef khanqsaer ya-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ciqhuiq ciqgor gar yadaq deuq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae mir Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu-aq, kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq laer jav-eu mae. Kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq deuq-anr taef-aer yarkhaq dar-eu nuirmanq laer jav-eu mae. Arlawq, teumirnae heulof-aer ghoe-eu dawqtawvluf aqyuif nyir deuq-anr jamaeq jamawr mawf mya. Arlawq, teumirnae aryamq nawr-aq, heumyan ngeur maqza-eu baqdanae, arlawq, iqnan-anr jawrduq khoertsanr laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr nae, Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu gharduq, aqyuif nyir deuq maeqshi maqaer, Miqyaer maeqshi maqaer, aqkaq biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jawrduq khoertsanr yawshaef khanqsaer yur-awr urler mawf nar, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq jawrduq khoertsanr le ngae yawshaef khanqsaer za mawf nar, ghaenya-eu lof-aer yawmuiq jeq mr kar-euq. Kakhof-eu jeq-anr zaghaq-eu deuq jawrduq khoertsanr mq khoertav le ngae, yawshaef khanqsaer maqza khawf ngir laer noeq nar, maqmr khawf nawq nav jav mae. Teumirnae iqnan-anr jawrduq khoertsanr maqngeur nar, meuq khoermeuq-anr laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ja sawr-eu aryamq heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.